کہ زندگی دی ہر گھڑی کملی والے دے نام کر۔ نین اپݨے، پراݨ اپݨے، مصطفیٰ دے غلام کر۔ جے توں چاہندا ہیویں نبی تے خدا تیں تے راضی ہوون، وت ورد صل علیٰ بس صبح شام کر۔ جتھوں منگیاں نہ ڈھیوے لوݨ دی چونڈھی، جتھوں منگیاں نہ ڈھیوے لوݨ دی چونڈھی، اس گوانڈھ نالوں کلھیپا ٹھیک ہے۔ جیڑھی بنڑی کما کے کھوائے مرد نوں، اس نوں وسیبا نہیں، رنڈیپا ٹھیک ہے۔ مہربانی سائیں۔ رمضان قیصر، کہ ݙوہڑا میں سݨاؤں، بڑا پراݨا، جی آ بھائی عارف، کہ وݨ گنجا حسن خدا دے چھݙیائی، لئے حوصلے نال سنبھالے۔ مہربانی جی۔ کہ وݨ گنجا حسن خدا دے چھݙیائی، لئے حوصلے نال سنبھالے۔ ڈھے پمدن پتر وی بھوئیں تے آخر، نہ رہندے ٹاہݨیاں نالے۔ تیرے چنڳیاں دا علم ظہیر نوں اے، ایویں گھت نہیں ڈھیر مکالے۔ دند کوئی نہ ڳݨدا گھر ڄمیاں دے، میرے سڄݨ ڳݨیندن سالے۔ مہربانی مارا رفقے۔ میں ریڑھو پیار دا ریڑھو ہاں، جیویں دل ہے دلبر ریڑھی وت۔ مہربانی جی۔ میں ریڑھو پیار دا ریڑھو ہاں، جیویں دل ہے دلبر ریڑھی وت۔ میں آئے کیتی، توہیاں کیتی، سٹ بے شک پیار دی جھیڑی وت۔ تجھوں خوش ہونا ہے مینوں غم دے کے، میتھوں خوشیاں یار نکھیڑی وت۔ بھانویں لڑیا رہو، بھانویں رسیا رہو، پر نال ظہیر سلیڑی۔ مہربانی جناب، شکریہ۔ کہ سکاں اس لا غرضے سڄݨ دیاں، میرے خون وچ ڳجھیاں ودیاں۔ سکاں اس لا غرضے سڄݨ دیاں، میرے خون وچ ڳجھیاں ودیاں۔ تئیں سݨ کے لفظ لڑائی آلا، میریاں نبضاں مجھیاں ودیاں۔ ناراض ظہیر نہ تھی جاوے، سوچاں اسے وچ رجھیاں ودیاں، پر مینوں روز رواݨ دیاں، میرے ڈھول کوں سجھیاں ودیاں۔